Joash emon at a king. Kosap kechiw kukkun Joas, kosap kechiw. Ekkoch ran, kopwe winiti emon king. Kopwe mwaramwar ewe mwarin king won mokurom, mommot won ewe nenien mottun king. Nge ika ewe kiwin mei nemenemengaw epwe rongom kechiw, iwe ina epwe tinato noun kewe sounfiu repwe uweikeno. Iwe kosap chiwen tongeni emon king. Kosap pwan tongeni mwaramwar ewe mwarin king won mokurom, mommot won ewe nenien mottun king. Tettenin saman ewe Jehoiada, ewe souasor non ewe imwen fen, me tettenin inan ewe Jehosheba, ra wisen tutumunu ewe monukon Joas me non ewe rum non ewe imwen fen. Joas a kaeo ngeni an epwe asai. Ewe kiwin mei nemenemengaw ese kuna ewe at. Ewe at Joas a mamarita, iwe iteiten an tori uputiwan, iwe a uta pen asamen ewe rum, nge a kan ekis tapata. Ne ran ewe asam mei chok kokkopung, pun ika emon chon ewe fan epwe kuna, iwe ina epwe no ureni ewe kiwin. Nekunion, atun an kewe aramas ra no ngeni imwer, ewe asam a sukuno. Iwe Joas a sai fiti saman we ne pwenni won pwanangen ewe imwen fen. Nekunion, non eu ran Joas me Jehoiada ra fetan won pwanangen ewe imwen fen. Joas a kuna eu pwang won etipen ewe imwen fen. Iwe a pwan kuna eu, pwan eu. Pwata a chok pwangekis fetan won etipen ei imwen fen? Kei pwang, noun ewe kiwin kewe at ra wisen atai. Ra atai tuk, iwe ra aea ne fori imwen nour kewe anumwan, Jehoiada a ureni. An epwe for sefan kewe pwang, iwe epwe fokkun watte monian. Ese pwan wor moni non an imwen fen ewe nenien isois. Jehoiada a aiti Joas an epwe annea kewe annukun Kot. Joas a anneani. Kosap ani emon kot mwei. Chechemeni ewe ranin Sapat sipwe pinini. Sipwe anneasochis ngeni samach me inach. Sisap sona. Joas a fokkun sani an epwe annea kewe annukun Kot. A tongei Kot. Iwe, a iketo kewe ran, Joas a 7 ierin. Iwe, saman ewe Jehoiada a angei poun, a nukieu won pwanangen ewe imwen fen, a mut ngeni an epwe tou. Iwe, a uutano unukun ewe nongonongun ewe imwen fen. Fan ewe pwanang, kewe chon kon epek, kewe chon etik nour kewe rapwa me imaretitin epek. Kewe sounfiu ir mi tetten fan nour kewe sines. Chommong kewe aramas mi nom ikewe ia won pwanangen ewe imwen fen ra fokkun chok forofororo witiwiti chok. Iwe, Jehoiada a wanong non poun Joas ewe taropwen an Kot kewe annuk. A pwan pacheta won mokuran ewe mwarin king. A pwan angei ewe oin mei pwokus, mei nom non efoch mechan emon iemwanin sip, iwe a ninata won mokuran. A epiti Joas pwe kingen Juta. Ra poputa ne etiki nour kewe rapwa. Kewe chon kon ra kon mwareiti, kewe aramas ra onoponop ra akkosomo. Kot a tumunu ewe king. Kot a tumunu ewe king. Ewe kiwin mei ngau a nikesasato ngeni pwanangen ewe imwen fen. A rongorong tikin ekkewe niketikitik, ngingin kon. Nupwen a kuna ewe at a king, a ukuta unukun ewe ur, iwe neminewe a kamwei ufan. A nouomong, Chon afangama! Chon afangama! A annuk ngeni kewe sounfiu repwe nukieu at, nge kewe sounfiu ra fen turufi ewe kiwin ra nukieu. Chommong kewe aramas ra tetten, kewe sounfiu, kewe chon kon, nour kewe souasor, pwan kewe chon etik niketik. Ra tou me non tittin ewe imwen fen ra wano King Joas ngeni ewe imwen king pwe epwene imweni. Joas a ipweipweta me non ewe imwen king. Atewe a tota won ewe nenien mottun king mi fokkun watte seni inisin. A mommot wenechar won ewe nenien mottun king. Iwe ra pwan etiki sefani nour kewe niketik. Kewe chon kon ra kon, kewe aramas meinisin ra nouomong ne apasa, Kot a tumunu ewe king! Kot a tumunu ewe king! Ei wiswisen emon king a fokkun weires ngeni emon chok at. Ina popun a chiwen mochen saman ewe Jehoiada epwe anisi non chommong ier. King Joas a chechemeni kewe pwang won netipen ewe imwen fen. Ifa usun an epwe awora monien kewe pwang an epwe pinasefan? A tinano ekkoch kewe mwan won unusen ewe fonu ar repwe ioni moni. Nge kewe mwan ra pwisin nouni kewe moni ngeni an me pwisin wan. Kewe pwang won ewe imwen fen mei chok chiwen nom. Joas a ekieki pwan ew otot an epwe awora moni. Iwe a tingorei Jehoiada epwene fori eu pwor nenien moni. Joas a ura, iwe sipwe watiw mesen tittin ewe imwen fen. Iwe ra fori. Joas a pwan erenir, iwe sipwe pwangeni epwonuwe epwe nonnon efou foun moni an epwe kuchunong non. Kewe chon angang ra pwangeni ewe pwor. Iwe iei nupwen kewe aramas repwe feito fan, repwe kuna ewe pwor, iwe ra ketikinong foun moni non. Aramas ra feito seni touau me arapoto. Ra mochen kuna an ewe king ewe nenien moni. At me nengin ra feito, sam me in, chinnap mwan, chinnap fefin. Ra tettenito pwe repwe wanong nour foun moni non ewe pwor. Akkomwan kewe foun moni mei ngingin kak, kak, kak. Nupwen ewe pwor a esop, a chok kak, kak. Ika a arap ngeni epwe ur, a chok kak fan ew. Joas a erenir repwe ekienong ewe pwor non ewe rumwen annea moni. Iwe ra aninnisfengen ne amasowanong kewe foun moni non kewe tuk. Ra pwan eniwini sefanieno ewe pwor mesen tittin ewe imwen fen. Iwe ra chok pwan sopweno ne wounong nour kewe foun moni non. Ngingin kakkaken ekkewe foun moni a iei usun ngingin kak, kak, kak. Nge mwirin kak. Fan chommong ra amasowanong ewe pwor ren kewe foun moni o ra iseni non tuk, tori a naf ar repwe for sefan kewe pwang won netipen ewe imwen fen. Kewe chon periper fau ra peri kewe fau. Kewe chon teiku ra ngerenger ekkewe ira. Ra fokkun tumunu fichi ar angang pun ewe imw imwen Kot. Iwe a wesochuno kewe pwang won netipen ewe fan. Iwe iei chommong aramas ra etto fiti fan. Ra kaeo ar repwe tongei Kot usun chok pwan Joas. Kot a nenetiw me won nang a fokkun pwapwaiti an a kuna ningochun ewe imwen fen, kewe chon fan, me ewe enior king won ewe nenien mottun king.